Azul i inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. Hayyi daɣ ditun ɣ temsirt n urar iẓlin s tratsa n tguriwin. Tefradditi. Rad awen akkaɣ tiwlafin, teẓrem tawlaft, tinim assaɣ-nnes, afad ad tt-tsersem ɣ imekkuẓen lli llan ɣ mnid-nnes. Rad nsenti s tewlaft tamezwarut. Ẓrat, tinim isem-nnes. Swingmat. Ẓrat tawlaft. Tafim isem-nnes. Ma tennam? Tufam-t, tufam isem-nnes? Kiyyi, sennit. Ayyuz! Aɣanib, aɣanib, aɣanib. Ayyuz nnun, aɣanib. Rad nezri s tewlaft tis snat. Ẓrat tawlaft, tafem isem-nnes. Isem n tewlaft-ad illa ɣ sa n isekkilen. Ili darneɣ yan usekkil, nufa-t yad, iga-t A. Awa ẓrat, tafim isem n tewlaft-ad. Swingmat. Ma tennam? Tufam-t? Ayyuz! Tanakat. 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 Ayyuz nnun. Ɣilad rad nmatti s tewlaft tis kraḍt. Ẓrat tawlaft-ad. Tinim assaɣ-nnes. Tawlaft-ad llan gis sa n isekkilen. Yan usekkil nufa-t yad, iga-t I. Swingmat, tafim isekkilen n tewlaft-ad. Ma tennam? Tufam taguri? Ma tennam? Kiyyi. Ayyuz nnek! Angmirs. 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 Walli s a nttara ɣ tfilt nneɣ. Ayyuz nnun. Taɣ-urd tewlaft tameggarut. Ẓrat tawlaft. Tinim assaɣ-nnes. Assaɣ n tewlaft-ad illa ɣ semmus n isekkilen. Asekkil amezwaru nufa-t, iga-t A. Ẓrat isekkilen lli llan ɣ tewlaft-ad. Ẓrat isekkilen lli rad ig isem n tewlaft-ad. Swingmat. Ma yufan tamrarut? Ma yufan tamrarut? Yallah, ma yufan tamrarut? Kemmi? Ayyuz nnem! Adlis. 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 Ayyuz nnun. Tufam akk timrarutin n tratsa n tguriwin nneɣ. Tawlaft tamezwarut, niɣ taguri tamezwarut, tga aɣanib. Tis snat, tanakat, tis kraḍt, angmirs, tis kkuẓt, adlis. Tanmmirt nnun, ar tikklt yaḍnin, ɣ tmsirt yaḍnin.